Lo Buk blo Momon i gat fulap toktok we i save helpem yumi. Mo wan skripja we mi stap tingbaot fulap lo ol hadtaem blo mi, we i stap helpem mi stap strong, i bin kamaot lo wan profet lo Buk blo Momon. Mo nem blo hem hemi Alma. Mo skripja ia i stap insaed lo Buk blo Alma, japta 36, ves 17 kasem 19. Mo skripja ia, bifo mi ridim, hemi stap tokbaot wan eksperiens blo wan profet nem blo hem hemi Alma. Taem we hemi bin stap olsem wan yangfala pikinini, hemi bin go raon lo ol man mo blo talem ol giaman toktok abaot jos blo hem lo olgeta, se jos ia i no tru. Papa God i no stap helpem yumi evriwan. Be hemi bin gat wan bigfala eksperiens we i bin helpem hem blo luksave laet. Mo lo skripja ia hemi stap tokbaot eksperiens blo hem. Mo bae mi ridim. I stap talem se, "Mo i bin hapen se, taem we olsem ia nao mi bin harem nogud, taem we mi bin tingbaot ol plante sin blong mi, i bin givim hadtaem lo mi. Luk, mi bin tingbaot tu we mi bin harem papa blong mi i bin profesae long ol pipol long saed blong kam blong wan Jisas Kraes, wan Pikinini blong God, blong pem praes blong ol sin blo wol. Nao taem we tingting blong mi i kasem tingting ia, mi bin prea insaed lo hat blo mi, O Jisas, yu yu Boe blong God, gat sore long mi, we mi stap long bigfala rabis ples, mo ol jen we i no save finis blong ded i raonem mi. Mo nao luk, taem we mi bin tingbaot samting ia, mi no moa save tingbaot ol soa blong mi. Yes, mi no moa bin tingbaot ol sin blong mi we oli bin givim hadtaem long mi." Mo evritaem we mi stap tingbaot skripja ia, i stap helpem mi harem insaed lo hat blo mi se yes, Jisas Kraes i save karemaot olgeta sin mo hadtaem blo mi from hem i save finis. Mo oltaem bae mi jes nidim askem Papa God mo Jisas Kraes, mo askem olgeta blo helpem mi, blo kam lo mi taem we mi gat wan hadtaem blo mi, mo bae olgeta i save helpem mi blo kamaot blo samting ia. Mo mi no save tingbaot olgeta sin blo mi blo bifo. Mo bae olgeta i oltaem save mekem samting ia from Jisas Kraes i bin mekem wok blo hem, hem i bin ded from yumi, blo mekem se yumi save sakem olgeta sin blo yumi mo fogetem olgeta. Mo lanem evri samting we yumi mas lanem aot lo olgeta. Mo blo go fored wetem wan strong tingting, wetem wan stamba faondesen we i strong tumas, wetem fet. Mo skripja ia i oltaem stap helpem mi mo mi save se hem i tru. Mi stap endem samting ia, toktok ia lo nem blo Jisas Kraes. Amen.